Gur Dai, Nele, fain dat dü üüs ofhaalest. Gur Dai, Nele, Maiken en Johnny. Ken ik fuarn set? Gur Dai, juu biiring. Naan, Desche, dü best jit ek 12. Gur Dai, Aas en Desche. Ik set fuarn, aur dat ik di ialst en gurtst sen. Gur Dai, Aas en Desche. 10 Minuten tö Denghoog. Oo, wü sen al bi di Brech. Hat es Klok 2:30 en 24 Graad wārem. Ön Denghoog ken wü üüs suule. Wat es suule? Ofkööle, wan dü tö fuul Sen her heest. Dit Uurt heest dü wust, Faađer? Lungsom kum di Uurter üt min Jungenstir weđer ön min Hai. Wel at döör di Krepgang iin ön di Denghoog? Natüürelk, sent 1982 ken em jaa di Krepgung weđer nüt. Ken em uk üđers ön Denghoog kum? Jaa, man dit es lungwiilig, da sket dü fan boowen aur en Trap iinstiig. Es di Trap uk al 5000 Jaar ual? Naan, di Trap es jest diar, sent Professor Wibel 1869 fan boowen di Hoog iipgreewen heer. Runt 150 Jaar en di es jit gur? Sent 1928 paset di Söl'ring Foriining dit Greev. Wes en seeker pase ja üp, dat di Trap langsen seeker es. Ik ken jaa döör di Krepgung iin en aur di Trap üt. Ik liiv, sa maaki ik dit. Ik uk. Di Krepgung es 6 Meeter lüng, man bluat 1 Meeter hoog. Ik wel iin en üt döör di Krepgung. Dü uk, Johnny? Klaar, ik wel di Gang fööl, döör wat ön di 22. Dezember Klok 12 di Sen fan Süđern üp di Spailstiin skintj. Oo, Mama es uk al diar. Ich habe uns alle angemeldet und in einer Viertelstunde dürfen wir hinein. Gur Dai, gur Dai, altermaal. Kommst du auch mit hinein, Sophie, durch den Kriechgang? Ich versuche es. Da sind ja wohl keine Skelette oder Geister. Eeđer en hualev Stün düki Nele en Sophie boowen āp. Oh, ihr seid schon da. Hat es knap tö liiwen, hur lung i ön di Hoog wiar. En hualev Stün. Üđers sen et bluat 15 of 20 Minuten. Die Kinder sind so interessiert. Sie haben dem armen Führer fast ein Loch in den Bauch gefragt. Hur bliiv di Jungen? Ja koopi Skeltkaarten en Flyer fan Denghoog bi di Bude. Geht ihr schon mal los, ich komme mit den Kindern nach. Mama, guck mal, Ansichtskarte und Flyer. Ik uk, man üđer Skeltkaart. Warum kauft ihr denn jeder einen Flyer? Di skel ön min Söl'bok. Jaa, en ön min Söl'bok skel min uk iin. Wel wü nü tö Skepsschaukel? Jaa, hol', des Schaukel wü me. Lefer tö di Karussell. Man ik wel me Aas iin ön di Skepsschaukel. Dann können wir ja gleich essen. Wer möchte was? Pizza, Pizza, Pizza! Arkenjen wust, me des Inj ging uk jaar Ferien-Töhopwiis tö Jen'. Töleest mut ark iin ön di Wain, wat tö sin Itüüs köört. Nü lapt di Toren Dach.